عوام تنگ آمد بجنگ آمد، بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، واٹر سپلائی ٹیوب ویلوں کی بجلی کی بندش سے پانی کی عدم دستیابی کی وجہ سے عوام سخت پریشانی کا شکار ہو گئے ہیں۔ کیسکو کے مظالم سے تنگ آ کر ٹنڈلان و ملحقہ علاقوں کی خواتین کیسکو آفس کے سامنے پہنچ گئے اور کیسکو آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ نن دا وجہ ٹی بسنن، بجلی افک، ہرا ٹائما کہ دیر ئے ملرہ، اے ٹائما بجلی کرے کاٹ مریک۔ کائک و پارہ کہ بجلی لین بند او، انت بجلی تے کاٹ کیرہ، واٹر سپلائی انت کیرہ، نن حیران ان، ہچ دیر اف، انت مسئلہ ئے چنا تا حیران ان، داسہ نماز روچہ بریک رمضان دا ئے حیران ان نن امر کینک۔ ہچ ننے بجلی اف، بجلی واپڈا ہچ تعاون کپک ای تو ننا گھنٹہ گھنٹہ دیک تہ و شام ہچ اف اسل بجلی ننا، بجلی نا وجہ غان ننا دیر ہم بند ای بفک، ننا دیر ہم داسہ بریک روچہ ای رمضان شریف نن امر کینک، ہچ گلم اس دیر ئنا افک۔ نن ہندا انت مسئلہ نا وجہ غان نن پیش تمان، ننے بھاز مجبور مسن پیش تمان، داسہ دا قدم ئے ہرفینک۔ نئے ننے دیر ارے، نئے بجلی ارے، گیس تو افک، اسل دیر ننے ہرا ٹائم نئے افک، نن امر کین؟ نن ہندا وجہ غان پیش تمانن، ننا دیر ئے ملبو، ننا گیس، ننا بجلی۔ نن مجبوری آن دا احتجاج کہ پیش تمانن۔ ننا 15، 15 دے آن پد ننے دیر ایتک، انت کہ ہر ٹائما بجلی کائکک۔ اسل ہچ نئے دیر ارے، نئے پین حیران۔ واپڈا نا خلاف نئے بجلی اے، نئے سسٹم اے، درون بجلی دے درست متنے۔ اچھا، نن دن پریشان ان، نئے دیر اے، نن کہ نئے بجلی اے۔ اسل ننا چنا نیاڑیک بھاز اسل پریشان او۔ نن اسل ہنداخہ پریشان مسنن کہ دا علاقہ غان ہجرت کین۔ انگے او بھائی سولر ارے ٹی تا، پائے بجلی کاٹو، کاٹو تو بھائی، انتئے خلفپیسہ تا؟ بایدے دیر ئے عوام نا بند کپہ۔ احتجاج کننگ او، دا چنا نیاڑیک پیش تمانو انتکہ؟ داخہ ننا علاقہ اس اف، بھاز تکلیف ان نن۔ مظاہرین واٹر سپلائی ٹیوب ویلوں کی بجلی کی بحالی اور بجلی کی مکمل سپلائی یقینی بنانے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ مظاہرین سے ایکٹنگ ایس ڈی او چیئرمین محمد اسحاق لہڑی نے مذاکرات کیے اور یقین دہانی پر احتجاج ختم کیا گیا۔ رپورٹ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔